Y-Yakơ kdrêč 3, mă mơ̆ng êlan 13 truh kơ 18. Akŏ: Klei thâo mĭn mơ̆ng dlông. Hlei hlăm phung diih jing thâo mĭn leh anăn thâo săng, brei ñu bi êdah bruă ñu hlăm klei ñu dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă jăk hŏng klei luă gŭ mơ̆ng klei thâo mĭn. Ƀiădah tơdah diih mâo hlăm ai tiê diih klei nač phĭ leh anăn klei čiăng bi mđĭ pô, đăm bi mni kơ diih, leh anăn đăm luar bi kdơ̆ng klei sĭt nik ôh. Klei thâo mĭn msĕ snăn amâo djŏ kbiă hriê mơ̆ng dlông ôh, ƀiădah kbiă hriê mơ̆ng lăn ala, mơ̆ng kđeh, leh anăn mơ̆ng yang jhat. Kyuadah ti anôk mâo klei nač phĭ leh anăn klei čiăng bi mđĭ pô, ti anăn srăng mâo klei rŭng răng leh anăn klei djăp mta bruă jhat. Ƀiădah klei thâo mĭn kbiă hriê mơ̆ng dlông êlâo hĭn jing êngeh leh anăn êđăp ênang, êdu êun, mâo klei găl, bŏ hŏng klei pap leh anăn boh jăk, amâo mâo dua ai amâodah ai ngăm ôh. Phung duah klei êđăp ênang rah hŏng klei êđăp ênang, leh anăn wiă boh jing klei kpă ênô sĭt. Amen.